Yakete. Sabu yandi nzonza, só esse aqui, o vermelho. Sabu yandi, só alguma são, mas não é que couleur ya nzo Nzambi ko? Ka couleur ya nzo Nzambi. É vermelho, esse vermelho é uniforme do protocolo. Do protocolo. É nível nacional, esses t-shirt. É. Que usamos. Wasa pumalo nga mumbo, no di di de unu ambe. Na mavangilu fête. Mavangilu fête. Siku di bete sukula longa, ka bete dia, ka bete nante kunda. Mbo nge. Kansi una ngwidi vo, o lo fête nkada kanu vanga muna lumbiku iza. Na mbo. Kala ka ikala, sikina, yavana, yavana igreja imana kiki. Imana, ni boni vanga. Tuvenge fête nsuka. Fête nsuka. Tudidi tunwini. Tudidi tunwini. Mambu mankatu, mankatu. Wasi, udita vova wau, okay? Yani nzo Nzambi, kinya ko diaka ko nto sambidila, ya itungu vava ina. Okay, eyina wau isidi kaka como yakota muna patrimoine, isidi kaka e mpila. Mpila yayina. Yakete, yatufuana, yakete, yatufuananga. Mas wau ifuana. Eyoyo kibeni se ke fuana kibeni fuana. Mbanza Kongo yawonso pe tukotele igreja, yeto onso igreja, tukotele pe momo pe. Konso muntu pe bakidi fulu. Kunosakala kumbazi. Tá bem, tutondele muna ngo explica, informa, una na nsungi kilo. Inga, muna maonso. Pa tukata kwenye kale pastor? Tuenda kuna, tunabokela kuna direção. Tuna? Tunabokela. Mas iba